Spility. Kumba ka KSU ka pynbna ba ha kane ka sngi ïap ka jong i, ka kynmaw ïa kata ka jingpyrshah ïa ka jingtih uranium, ym tang ha kane ka dong ka thaiñ ka jong i, hynrei ha ka ri Khasi hi baroh kawei. Hooid, ngi la ïohsngew, ngi tip ïa kaei kaba ine i Mei Ïeid i la noh synñiang sha ka jaitbynriew ka jong i ha kaba dei bad kane ka issue uranium. Ngi tip shai ba i Mei Ïeid Spility naduh ki snem 90 ter ter ryngkat bad kiwei kiwei ki riew rangbah jong kane ka dong ka thaiñ jong ka jylla hi, jong i hi baroh kawei, ki la ïeng rangbah ban pyrshah ïa ka UCIL, ban tih ban khlong ïa u uranium napoh kane ka shnong lane napoh kane ka dong ka thaiñ ka jong i. Ha kane ka jingpyrshang ka jong i ban pyrshah ban tih ïa une u uranium, la don bun ki jingeh, la don bun ki jingeh, don ruh ki jingshah tyrwa lane ka jingshah thong ha ki bor sorkar kumno ban ïoh tih ïa une u uranium na kane ka dong ka thaiñ. Hynrei ïa ka jinglong rangbah, ka jinglong lenlade, ka jinglong skhem jong ka ha ka nongrim ban pyrshah ïa une u marpoh khyndew kam shym la kynran dien, kam shym la kylla jutang, hynrei ka skhem ban pyrshah beit, ban ong beit em ïa u uranium. Ha, bad ka jingsngew bynñiaw. Namar ba ngi la duh noh ïa iwei pat i Richard iba la ïeng skhem triang ïa ki bor jong ka spah, ïa ka bor jong ka hajar klur, kaba pyrshang ban thombor ïa ka mynsiem bad ïa ka jinglaitluid ka jong i. Hynrei mynta ka lynti pat ngi ïeng hangne ban pynsah nam, ban pynsah burom ïa ka matti kaba ine i Mei Ïeid i la ïeh ha ki khun ki ksiew bad ha ka pateng jong ka jaitbynriew hi baroh kawei. Baroh shi katta ngi ju ïoh ban rakhe ïa ka lyngkhuh sngi ïap jong ki riew khraw, ki riew lenlade lane kita ki riew kieng wait kieng stieh. Hynrei kane ka lyngkhuh sngi ïap kaba mynta ka long kham pher khyndiat. Namar ba ngi ïoh ban rakhe kynmaw burom ïa ka lyngkhuh sngi ïap jong kata ka mynsiem ka bym lah ban ïapeiñ bad ka spah lane bad kata ka jingshah pyrshang ban thombor ïa ka jinglaitluid ka jong i da ka spah lane da ka hajar. Hooid, ngi sngewthuh kumba ong ba baroh u briew u don la ka, nga mut ban ong ba kaei kaba ine i Mei Ïeid i la ïeh ha kane ka pateng jong i, ka nga pynshong nongrim ïa kaei kaba u Khasi ha shuwa ban wan long briew sha kane ka sla pyrthei ka long ba ngin tip briew tip Blei bad ban kamai ïa ka hok. I Mei Ïeid i la pyndep hok ïa kane ka bynta, namar ba kum ka jaitbynriew i la wan sha kane ka snieh ka sla pyrthei ban wan ban shong ha kane ka ri kaba ïeit, i wan ban kamai ïa ka hok, ym ban shu kwah ïa ka spah ka bym dei. Hooid, mano bym kwah ïa ka pisa, mano bym kwah ïa ka spah, hynrei ka spah ka wan ha ka lynti kaba dei bad ka lynti kaba, da ka lynti kaba hok bad ka jingshisha. Namar nga ju ong ba kano kano ka spah ka bym hok kam ju neh. Ngi lah ban ïoh ïa ka spah ka bym hok, ngi lah ban ïoh shu buh ka nuksa mynta, ngi lah ban ïoh kumba da ki spah klur ka pisa. Hynrei kaba eh pat lada lyngba kata ka pisa ka bym hok ngi thied, ngi shna ïing, ngi shna sem, ngi ïoh ka jingthiah kaba rem dor. Hynrei kaba eh ka long ba lyngba kata ka spah ka bym hok ngim ïoh pat ïa kata ka jingïohthiah kaba suk, ka jingïoh ka miet kaba kynjah lane ka miet kaba jaijai. Lada ngi don ïa ka spah ka bym hok ngi lah ban thied ïa ka baje kaba rem dor. Hynrei kaba eh ka long kumno pat ngin thied ïa ka por kaba kordor. Ngi lah ban don ïa ka spah, ngi lah, ka spah bym hok ngi lah ban pyndonkam. Hynrei kaba eh ka long ba lada ngi ïoh ïa kata ka jingpang pat, la ngi leit ha ki hospital kiba rem dor hapoh pyrthei ruh ngin ym ïoh ïa ka jingkoit. Te kaei kaba ine i Mei Ïeid i hikai ïa ngi ka long ba ngin ym pdiang ïa kano kano ka spah kaba wan na shalyndet lane kaba wan na kyrpong ïing. Hynrei ka spah kaba wan ka dei ban wan na phalor lane na khyrdop haba shit haba shai. Kumba ngi ong, i la pynkynmaw mynne ki nongkren ba shakhmat ba ka ktien ki ju ong ka roi bad ka par, hynrei nga sngew ban ong ba ha kane ka juk ka jong ngi, kiba roi ki la dang kiew shajrong, kiba par ki dang sah hapoh khyndew ha tbian. Namar balei? Ngi sngewthuh katkum ka documentary film kaba la pyllait da ka seng, ngi la peit bniah ïa katu ka documentary, ngi la ïohi ba ka jingbatai khamtam na ka ïing ka sem jong i Mei Ïeid bad ki nongïalam kiba kham hashwa jong i, ki la dep pyni, ki la batai ïa ka jingma jong kane ka RB lada tih ïa une u uranium na kane ka thaiñ. Bad ngi sngewthuh ba haduh mynta kum ka seng ngi pyrshah horkit hordang ban tih ïa une u marpoh khyndew na kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Namar ba ngi sngewthuh ba katba ym pat lah ban pynthikna ïa ka koit ka khiah jong ki para ri ka jong ngi, ka KSU kan ym lah ban pdiang da lei lei ruh haduh ki sngi kiba kut. Te kaei kaba ka ïing ka sem jong i Mei Ïeit ka pyni ka long ba ka jaitbynriew ka pyrto ïa i, ïa ki kam kiba i Mei Ïeit i la pyni ha kine ki longdien ka jong i. Hooid, kumba ong mynne, ka roi, ngi donkam ïa ka jingroi kum ka shnong ka thaw, kumba kiwei ki shnong, kiwei ki thaiñ ki la dang kiew shakhmat ha ka liang ka ïoh ka kot. Hooid, ka Domiasiat ruh bad kane ka thaiñ ka don ïa ka hok ka jong ka ban ïoh ïa kata ka ïoh ka kot kaba phuh, kaba phieng, kaba pahai. Hynrei ka ïoh ngin hap peit pat ka ïoh ka kot kaba kumno, ïoh lehse ba kata ka ïoh ka kot ka dei ban ka jingtim ïa ka pateng bynriew ban sakha. Kan long pat ka jingma ïa kita kiba ai bor, ïa kita kiba ai jingbit ban long kum kata ka jingjia kan jia ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Ngi don tang khyndiat lada ngi kheiñ ha kine jingbun paid, ngi la liam lypa. Hynrei lada ngi shim nuksa ïa kaei kaba i Mei Ïeit i pyneh rngiew ïa ka jaitbynriew ka jong ngi, ngi la long lypa ki nongjop. Ba ai ba ma ngi ruh kiba don hangne, ki dkhot jong ki KSU ba kylleng jong ka Bri Hynñiewtrep, ngin shim ïa kine ki nuksa ba kynmaw ka spah, ka hajar bad kino kino ki bym dei hok, kin ym lah ban thied ïa ka jinglaitluid ka jong ngi. La ngi don na ki, la ngi trei kino ki kam, la ngi dei na ki unit ki circle, kynmaw ba ka spah ka hajar kan ym lah ban thied, lane ba ngin ym lah ban ïapyn ïa ki mat kiba ïadei bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Bad kyntang ïa wai shuwa ba ngan shong, nga sngewbha ban ong ba ka sorkar India, lem bad ki tnat bapher bapher, sngewbha khylliap noh ïa ka lynnong jong uranium na kane ka ri kaba ïeit jong ngi. Lah biang, nai khura shuh, ai ba une u marpoh khyndew un shong suk shong aram ha khrum jong ka mei ramew kaba U Blei u la dep buh, u la dep ai bynta, u la dep buh naduh nyngkong sngi, ai un shong suk shong saiñ. Hynrei wan nai pynkhih, hynrei kumba ong u samla Franklin mynne, ba lada phi leh da ka bor phi hap ban ïaid lyngba ïa ka mynsiem ba shatar jong ki dkhot jong ki KSU. Bad nga ngeit baroh ki dkhot jong ka seng kiba don hangne bad ki bym lah ban poi lut ruh, nga tip ba ngi la dei lypa ki samla ba don ïa ka mynsiem ba shynrang, la ka dei ka thma pyrkhat, lane la ka dei ka bor met ruh, ngi la long lypa kiba la khreh, lada ka jaitbynriew ka donkam ha kano kano ka por. Bad kaba khatduh, kyntang ïa wai, nga tip ba ki bun bha ki dalal lane ki agent kiba ju wan ban ïa siang sdieh, khamtam ïa ka ïing ka sem jong i Mei Ïeit bad ïa kane ka thaiñ hi baroh kawei, ban jali jong um na bynta ka jingmyntoi shimet, ba khwan myntoi shimet jong ki. Nga sngew ban kyrpad ïa phi ruh, kylla kaba mut noh shuwa ba ka por kan dier. Namar ba lada ngi lap, lada ngi tip ha kano kano ka por, kynmaw ba lada phi phet 1 kilometer ngi lah ban tam ïa phi, ba lada phi phet da ki hajar kilometer ruh ngi lah ban tam ïa phi. Hynrei nga ong sngewbha sangeh ka jingwan pynshoi pynshad, sangeh ka wan ban pynbiang bangeit ïa ka ïing ka sem jong i Mei Ïeit, ban pynbieit ba da kumne kumtai na bynta ka khwan myntoi bad ka kwah spah lade shimet. Te ngam don shibun, tang ne ka da kaba sngew burom, da kaba sngew kmen, bad da kaba ngi ñiew burom shikatdei, ba ngim lah ban siew kylliang ruh. Kyrpang ïa phi kum ka ïing ka sem, ki khun ki kti, bad kum khamtam eh ïa i Mei Spility Lyngdoh Langrin, iba dei ma i hi iba la pynlong ïa ngi ba ngin ïalum lang kumne, ba ngin ïa kynmaw ïa u sniang u bynhei, ba ngin ïa kynmaw, ngin ïa phai dien dien sha kaba la leit, ba kumno ine i la lah ban ïalam ïa ka jaitbynriew ba kan long kumne kumba ka long mynta. Mano ban khmih lynti ba na kine ki lum kiba kynjah, mano ban khmih lynti ba na kane ka shnong kaba kham kyndong, in mih i riewkhraw iba pynkhynñiuh, ym tang ïa ka UCIL hynrei ïa ka sorkar India hi baroh kawei. Bad nga sngew ban ong ba ka jingmih jong ita iwei i riewkhraw naduh ki snem 1990 ka la pynlong ba mynta lane ha ka pateng ban wan kan tip ba ki la mih shibun ki riewkhraw. Ha ki snem 1990, na ka liang jong nga, na ka liang jong ngi la kynduh i Mei Spility, ha ki por ba nang im ngi la kren ïa ka jinglong jingman ha kito ki snem. Ha ka snem 1990, marwei i leit i mih na shnong dang step. I ap ïa ka bos ha Phlangdiloin, ïaid kjat nangne shaduh Wahkaji. Ïaid kjat i ap dang step, 4 baje mynstep, 5 baje mynstep. Ka wan ka bos, i leit ha Shillong, i leit sha kiwei kiwei ki jaka na ka bynta kane ka issue uranium. Bad mynta pat ki la mih lang na ka syngkai ka jong i, ki khun ki kti, ki khun ksiew, kiba nga da sngewkmen eh. Hooid, ngi wan hangne ban ïashem bad phi, phi la ïathuh na ka liang i Bah Prison, ba dei i khun jong i Mei Spility, la ïathuh shaphang ki khubor hamsaïa. Kata ka dei ka jingshisha. Ki khubor hamsaïa ki pyrshang ban pynjah burom ïa ka ïing ka sem ka jong phi. Hynrei ngi tip skhem ba ynda ngi la poi hangne mynne lei, ngi sngew ban ong ba ngi dei ban ai khubor kaba shai sha kito ki myrsiang kiba tang na ka bynta ka jingïohnong shimet jong ki, ki pyrshang ban pynshah thma, ki pyrshang ban wanrah ïa ka jingïapher jingmut, bad ki pyrshang ban pynjah burom ïa ka ïing ka sem bad ïa ka kyrteng jong i Mei Spility Lyngdoh Langrin. Ngi kwah ban ai khubor kaba shai na ka bynta jong ki. Kren kaba kren, pynsaphriang kaba pynsaphriang ki khubor jong phi. Hynrei kynmaw, lada phi wan ïuh kjat hangne na ka bynta ban kyrshan ïa ka jingtih ïa une u Bih Marpoh Khyndew, hangta phin sa ïoh ïa ka jubab na ka liang jong ka ïing ka sem, lyngkot lang bad ngi kum ka seng hi baroh kawei. Para ri, para doh, para snam, ïa kane ka sngi ngi la shim kum kata ka sngi pyrshah uranium, lane kata ka anti uranium day. Khyndiat eh ïa don hangne tang ki dkhot jong ka KSU, lah ban ong, bad katto katne ngut kiba wan hangne kiba sngewkhia na ka bynta lane kiba sngewthuh ïa ka jingkordor jong kane ka jingïakhun kaba i Mei Spility Lyngdoh Langrin, ma i marwei, i la pynlong, i la pynkha ïa ngi shibun. Katne, ba nga ngeit ha ka pateng ban wan, kin tip, kin sngewthuh shai ba lada ym dei na i Mei Spility Lyngdoh Langrin, lada ym dei na ka ïing ka sem ka jong i nyngkong, lehse ka jaitbynriew kan ym long, lane kan ym long kumba ka dei ban long. Hooid, ngi ïohi na ka por sha ka por, na u bnai sha u bnai, na ka snem sha ka snem, ngi sa ïohi ba ka don ka jingpyrshang. Man ka sngi man ka por nga sa ïohsngew ba ki wan ki briew na ki jylla ïa u re, don teng teng kiba wan ha ka dur jong u Khasi, pat de ka kam pat ka long ban die la jong ka ri bad ka jaitbynriew. Ki wan ban pyrshang ban pynbiej ha kine ki shnong, ha kine ki dong ki thaiñ. Hynrei nga sngew ban ong ba kumba ka KSU, kumba ka ïing ka sem, ka la ïeng ban pyrshah na ka bynta u Marpoh Khyndew Uranium. Ngi kren da kaba shai, ngi pynbna paidbah ha kane ka por mynta ba haba katto ha ki snem mynshuwa ngi la pyrshah ïa ka sorkar India, ïa ka UCIL, haba pyrshang ban wan tih u Marpoh Khyndew Uranium. Nangne shakhmat lei, lada phi tur na ka liang jong ngi kum ki dkhot jong ka jaitbynriew, ngi sa wan ong ba kane ka dong ka thaiñ ka, ngin sa pynmih shibun ki riewkhraw, ngin sa pynmih shibun ki riewïaleh, bad ka jingïakhun ruh kan long kaban kham shyrkhei ban ïa kaei kaban ïakhun ha ki por kiban leit. Bad kata ka dei ka rai kaba ngi shim uwei pa uwei u dkhot, khamtam na poh jong ka KSU South West Khasi Hills District, ngi shim haba dei bad kane ka mat, lane haba dei bad une u Marpoh Khyndew Uranium. Bad lada ka sorkar ka thmu kaban leh jubor, nga sngew ban ong ba ïaid shuwa nalor jong ngi. Hynrei ngin ym ailad da kaba suk ïa phi ki sorkar India, ïa phi ki agent ban wan khlong ïa une u Marpoh Khyndew Uranium. Hooid, kum ka ri ka jaitbynriew, haba ngi phai synshar khadar, kaba sngewsih ka long, ngi kum ki samla ka ïing ka sem jong i Mei Spility Lyngdoh Langrin, haba ngi ïakren ïa uranium, ngi ïakren naduh ka mynsiem. Hynrei kaba sngewsih ka long ba kine ki nongsynshar jong ngi pat ki ïaleh khun jaka, ki ïaleh kai politics, ki ïakren politics haba dei bad kane ka issue. Naduh ki snem kiba mynshuwa ngi kynmaw, ha ki snem kiba mynshuwa, ha ka 12 tarik jong u bnai Jun jong u snem 2007, ka la don kata ka public hearing lane kata ka jingïalum lang ïa ki paidbah ban peit la ki pyrshah lane ki kyrshan haba dei ban tih ïa u marpoh khyndew uranium. Ha kata ka jingïalang ha Nongbah Jynrin, kaba kito ki bor kiba bun kiba pyrshah uranium ki hap shah thngan, ïoh bam bang tang kita ki briew kiba kyrshan uranium. Ha kita ki por hynrei hapdeng kaba kum kata, 90 percent kiba wan ha kata ka jingïalang ki pyrshah ïa u marpoh khyndew uranium. Kaba sngewsih ïa kito ki por kaei kaba jia pat ka long, ha u bnai Nohprah, bnai December jong u snem 2007, ka mih kata ka kynjah kai phot ka report kat haduh ban ai ïa kata ka NOC lane kata ka environmental clearance napoh jong ka Ministry of Environment, Forest and Climate Change, ban ong ba ki ban shah haba dei ban tih ïa u marpoh khyndew uranium. Hynrei hapdeng kaba kum kata, ha kito ki por mynshuwa, ka KSU ka la ïakhun pyrshah, ka la leh pyrshah ba ngi la lah ban ïakhun, ban ïeng skhem, ban nym ailad ïa kita ki briew jong ka sorkar, ïa ka UCIL, ba kan ïaid shakhmat haba dei bad kane ka issue. Bad ha ki snem 2014, 15, 16 haduh 18 ter ter, ngi la ju ïakren bad ka sorkar, ngi la ju ïakren bad ka District Council ha ba dei bad kane ka issue. Lada ngi peit ïa la ki pathai khubor ki ong kumno, ngin nym ailad ban tih uranium, ngin nym ailad ban, ngin nym shah ban tih uranium bad kumta ter ter. Ka jingkren kaba tang na sla. Hynrei ha kaito ki por ngi kynmaw, na ka liang ka seng ngi la ong ïa ka sorkar ba ka dei ban wanrah ïa ka resolution hapoh jong ka legislative, hapoh jong ka assembly, ban ong ba la khliap noh ïa ka issue uranium, ban phah ïa kata ka resolution sha kata ka Ministry of Environment, Forest and Climate Change. Hynrei kaba sngewsih, kim shym la leh ha ba dei bad kata. Kim shym la leh ei ei ha ba dei bad kata. Bad dang ha kine ki sngi ngi ïohi ba kumno ka sorkar India ka kwah ban tih ïa u marpoh khyndew uranium, bad ka la ong ba la exempt noh lane la pyllait noh ïa ka jingïasyllok bad paidbah ha shwa ban tih ïa u marpoh khyndew uranium. Kaei ka khubor kaba ka rai kaba ngi kwah ban shim kum ka seng, ka long ba phi pyllait ïa kita ki jingkyrshan paidbah lane phi leh kino kino ruh, hynrei tang kawei kaba ngi kwah pynthikna bad kata ka long ba lem phi leh kumno, phi leh kumno kam pher, hynrei ka mynta ka jong ngi ka long ban pyrshah, ban pyrshah beit ïa kaba dei ba ngi ïakhun pyrshah beit. Bad dang ha kine ki sngi ne thuh hi ka mih kawei ka jingartatien hapoh jong ka South West Hill District bad ha kawei kawei ki district. Bad kata ka dang ïohi ba ka don kata ka geoscientific investigation ïa kata na ka liang jong ka Geological Survey of India ka la ïoh ïa ka jingmynjur na kata ka Ministry of Mines ban leh ïa kata ka geoscientific investigation lane ban survey hapoh jong ka thaiñ Mawkyrwat. Bad ha kata ka survey ynda ngi la peit kut sla ngi ïohi ba nalor ba ki leh ïa kata ka mapping, kin leh ruh ban drill ban ïa kata ka pitting and trenching kaba ki ong ha ka ktien nongwei. Ka mut ba kin drill bad kata ka trenching lei ki mut ban leh na kata ban drill ka lah ban poi shaduh 10 meter lane tam ïa kata. Kata ka dei ka jingtip kaba ngi tip. Bad hadien ba ngi la ïoh ïa kata, hadien ba ngi la wad bniah ki don ki briew kiba ong ba ka don jingïadei ïa u kata ka Geological Survey of India bad kata ka UCIL. Bad hadien ba ngi la wad bniah, hadien ba ngi la ïoh jingtip, ngi la lap ba kumba ka UCIL ka pyndonkam ïa ki khynnah NEHU na ki department bapher bapher. Ka pyndonkam khynnah NEHU ban leh research hangne ban ong ba na ka bynta ka course kaba ki pule, ynda la lap hadien ki la ai report ha ka UCIL, ka report kaba lamler kaba la shah thied ha ka UCIL. Kumba ka pyndonkam hangtei por ïa ka NEHU, kum kata ka slem ban treikam jong ka UCIL. Ngim don ka jingartatien, ngi don kata ka jingartatien ba ka lah ban long haba dei bad kane ka GSI ruh lane ka Geological Survey of India. Namar ngan ïathuh ïa phi ba kane ka GSI, hooid ki lah ban ong kumne kumtai, hynrei ngi hap ban shai. Namar kaei ka daw, ka dei kane ka GSI lane ka Geological Survey of India kaba track ïa ka jingdon uranium ha Uttar Pradesh, ha Maharashtra, ha Chhattisgarh bad kiwei kiwei ki jaka. Te na ka liang jong ka seng ngi don ruh ka jingpyrkhat ba kane ka lah ban dei kata ka pre mining activity. Namar kumba ong, tang ban pyndep ïa ki kyndon, tang ban pyndep ïa ki jingdonkam, ki lah ban leh ïa kane ka survey tang na ka bynta ban pyndep ïa ki rukom ha shuwa ban tih marpoh khyndew uranium. Te ngi la ai jingthoh shapoh Deputy Commissioner ba ki dei ban ai jingshai ba dei kane, ba ngi sa ban ong ngi kwah ruh ban pynthikna ba lada ka don ka jingïadei bad ka jingtih marpoh khyndew uranium na ka liang jong ngi, da lei lei ruh ngin ym ailad ba kin ïaid shakhmat haba dei bad kane ka bynta. Bad ka jingkyntu kane ka por ka long ïa uwei pa uwei u dkhot jong ka jaitbynriew, ïa uwei pa uwei u dkhot jong ka seng. Ka dei ka kamram, kam dei tang ka kamram ka jong ngi kum ki nongïalam ba ngin peit ïa ka jinglong jingman. Hynrei nga ai, nga sa ban ong ba kum u dkhot jong ka seng, kum u dkhot jong ka jaitbynriew, ka dei ka kamram jong phi ba phin long kita ki nongpeit pyrman, ba phin long kita ki nongpeit bniah, ba phin khanglad ruh ïa uno uno u briew uba wan ha kano kano ka dur tang na ka bynta ban ïoh tih ïa une u marpoh khyndew uranium. Kata ka dei ka jingkyntu ka jong ngi ïa uwei pa uwei u dkhot jong ka jaitbynriew. Hooid, ha ki snem kiba mynshuwa ngi, hynrei ka long pat ka jingkyrmen ïa ngi kum ki khun samla jong ka ri bad ka jaitbynriew. Namar i la ïehnoh pat ïa ki nongrim kiba skhem bad u synñiang iba la ai, na ka bynta ka jingbit jingbiang jong ka ri bad ka jaitbynriew hi baroh kawei. Ngi sngew ba ha kum kane ka sngi, kum ki dkhot jong ka seng bad kum ki dkhot jong ka jaitbynriew, ka dei ka kamram ka jong nga jong phi iwei pa iwei ba ngin ïai kynmaw ïa kum kane ka sngi kaba i Meiieid i la leh ki kam kiba radbah na bynta jong ngi hi baroh. Bad ngi sngew ba ngin ñiar ban shem ha kane ka spah snem kaba mynta ba ngin ïohi ïa ka jinglong ban len lade. Wat ban ka don ka jingtyrwa da ka spah ka phew, hynrei im shym la ïehnoh ïa la ka jong ka ïing ka sem bad ka shnong ka thaw bad ka ri ka jaitbynriew hi baroh kawei. Ki nongkren ki la kren shibun ki mat ki jura haba ïadei kane ka bynta shakhmat. Bad haba nga wan mynne na lynti napoh Shillong, mar syrung napoh Rangblang ter ter, nga kynmaw ïa ki por kiba mynshuwa, ha por ba ngi wan shane shapoh kane ka dong ka thaiñ, namar kine ki mat ki issue kiba pher ba pher. Khamtam haba ïadei bad kane ka jingthmu jong ka sorkar India ban tih ïa u uranium na kane ka dong ka thaiñ. Bad haba ngi ïaid ha ka lynti, ki don ki bynta nga dang ïoh ban ïathuh khnang ki para dkhot ba ka dei tu ka bynta ba por ba ngi dang ïa don ka jingïakhun ïa nia bad kawei ka bor company, bor lam na khar ha tu ka por. Bad ha tu ka por nga shu lait da ka sait bad nga shu lait da ka don ruh ka jingsiat na ka liang ka police ha tu ka por ïa ngi, hynrei ngi shem shem la ka randin haduh ba ngin la pynlep ïa ka kam ngi sa mih na tu ka jaka. Te ngi sngewkmen sha ka dei ba haba ïadei bad kane ka mat ngim lah ban len, ngim lah ban len ba i Meiieid Spility i dei ba kongsan tam i nongprat lynti, i nongpyni ba wanrah ïa kata ka movement ban ïakhun pyrshah haba ïadei bad une u mat uranium. Ngi la kren, ngi la ïohsngew ïa ka jingkren ki para samla bad ngi lah ban ong ba ngi la ïohi hi ruh la ki jong ki mat, khamtam ha kine ki khyndiat sngi khyndiat por ïa kata ka office memorandum jong ka sorkar India kaba la kren shai ba lada don kano kano ka jingtih ïa kino kino ki marpoh khyndew kiba donkam na bynta ka jingbit jingbiang jong ka India, yn ym shim shuh ïa kata ka jingsngap paidbah. Kan ym don shuh kino kino ki jingïatai ki public hearing ter ter. U samla Forward la kren shakhmat ïa kaei kaba la jia ha u 2007 haba ka Meghalaya State Pollution Control Board ha tu ka por ka la pynlong ïa kata public hearing hangtei hapoh Nongbah Jynrin. Bad ngi tip shai ba ha tu ka por jan baroh na ki paidbah na ka liang ka dong ka thaiñ ki la pyrshah haba ïadei bad kane ka jingtih uranium. Sa kaei pat ka sorkar India ka dang kwah? Ba kaei ba kane ka sur hato kane kam burom ïa ka sur ka paidbah ba la wan pyni naduh ki por kiba wan sha. Ka seng hi ka kren da bashai haba dei bad uranium. Hangne hapoh ka Bri u Hynñiewtrep, lada ka long kaba long, lada ka jia kaba jia, kan ym ailad da lei lei ruh ban tih ïa u uranium nangne hapoh ka Bri u Hynñiewtrep. Lada kata ka sorkar India ka kwah ban tih uranium, ai ba ka leit tih na shisha shapoh ka Ri Thor, ym napoh ka Bri u Hynñiewtrep hi baroh kawei. Ka kwah ruh ban kren hangne ka por haba dei ka sorkar jylla. Ngi la ïohsngew, ngi la ïohi ïa kata ka jingpyrshah tih uranium jong ka. Hynrei i kwah ba kren da bashai ba wat nym pyrshah arsap, pyni da ki kam, ym ban shu kren tang da ka ktien, pyni ïa kata ka jingshlur bad ka jingnud ka jong phi haba dei kane ka bynta. Ki nongkren ki la kren shakhmat bad ngi la ïohsngew hi ruh ba kata ki jingdon kita ki projek bapher bapher sha kane ka dong ka thaiñ ba wan ha ki dur ki bapher ki bapher. Bad ka jingdon jong ki katto katne ki langïong, kita ki myrsiang kiba la ïaid kylleng ka dong ka shnong ban pynsngewthuh bakla, ban ïa sala. Na ka liang jong ka seng ka phah tang kawei ka khubor ïa ki, ka la kaba bud. Lem kumta ki samla ba shlur bad ba shynrang jong ka jaitbynriew ki sa jubab da tyngeh ïa ki kam kiba lamler ki jong phi. Nga kwah ban kren ha kane ka por khamtam ïa phi ki para samla. Kynmaw ha ki snem kiba la dep, shibun bah ki samla ki la shong ha ki patok ki byndi. Shibun ki samla ki la shah bom, ki la shah tied, ki la lung la khrew ka met. Kynmaw ka KSU, lada ka sorkar India ka mut ban thmu ban leh da ka bor, ka KSU ka pynmih da ki spah, da ki hajar ngut, sa shisien pat ban ïakhun na bynta ka lieh ka mat haba dei bad uranium. Te hashwa ba nga shong, nga sngew ba ngin shem kane ka sngi 28 tarik u Risaw, kan dei kata ka sngi pyrshah uranium, ym tang ne hapoh South West, hynrei hapoh ka Bri u Hynñiewtrep hi baroh kawei. Bad kan dei ruh, ngin da pynthikna ruh ba ka jingtih uranium hapoh ka Bri u Hynñiewtrep kan ym jia da lei lei ruh. Phi la ïa wan ban ai ïa ka jingpynshngaiñ, ka jingpynsyaid na ka bynta ka jong ngi. Bad kumjuh ruh ïa ngi lang baroh kiba dei ki khun ki ksiew jong i Mei Ïeit ha kane ka por. Nga sngew ban ai khublei lang baroh ïa ngi kiba don mynta hangne. Te ha kane ka nohphai sngi nga sngew ban pynpaw ka jingsngewnguh ban ai khublei lang ïa phi baroh da ka mynsiem ka jing naduh ki snem 1990 ter ter bad haduh kine ki sngi ngi la ïaid, ngi la, ka jingmut ka jingpyrkhat, ngi neh ha kajuh ka nongrim ba ngi ïeng skhem. Te namar kata nga sngew ba ngan ym bun ktien mynta ha kane ka por, namar ban ai lad ïa kiba bun kiban dang kwah ban kren ban ai jingpynshai. Te na ka liang jong nga kum u briew jong ka ïing nga sngew ban ai khublei kitbok kitrwiang na ka bynta jong phi. Phi long ki shipai, ki nongïada, ki nongkit ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew hi baroh kawei. Na ka liang jong ngi ngi sngew ban, ngin ym lah shuh ban siew kylliang ïa kane ka jingwan ka jong phi, ka jingleh bha ka jong phi. Na dong sha dong ngi la shah shitom shibun ïa ki jingeh, ïa ka eh ka khia ka shon ka jong ngi ruh. Phin khlem da kheiñ ïa kaei ka jingshitom, hynrei phi la pynlut buit bad bor na ka bynta ban kynmaw burom ïa ka ïing ka sem, ïa ki khamtam, ïa i Mei Ïeit jong ngi bad ïa ngi lang baroh ki khun ki ksiew kiba dei jong i Mei Ïeit kiba ngi ngi dang don mynta hangne ha ka sla jong ka pyrthei. Te ko phi ki khun samla jong ka ri, wat nym sngew artatien lehse. Nga la ïohsngew ïa ki khubor hangne hangtai ba ka mih ka hamsaia kaba ong ba ki khun jong kita, ki jong i Mei Ïeit Spility, ki long kiba shet kylla, ki long kiba pynkheiñ noh ïa ka hok kaba i mei jong ngi i la ïeng. Hynrei em, na ka liang jong ngi ngi khlem pat pynmih kano kano ka rai kaba kum kata. Ngi ïeng skhem ha kajuh ka nongrim kumba sdang naduh ba sdang haduh kine ki sngi ruh ngi ïeng skhem. Bad ngi shaniah tylli tyllan ha ka jingïadon ryngkat lang bad phi, ngin ïatrei lang ba lada tang ma ngi lehse ngim don ka buit ka bor, hynrei haba ngi ïadon lang bad phi, ka long kaei kaei ka jingsngewbha, ka long kaei kaei ka jingbha ban kit ban bah na ka bynta ka bha ka miat jong ka ri bad ka jaitbynriew, jong ka shnong ka thaw. Mynta ngi na ka liang jong nga, ngam da kwah ban kren bun ktien. Ngi la kren ïa kane naduh ki snem, kumba nga la ong mynne, naduh ki snem 1990 ter ter haduh kine ki sngi. Ngi la mad ïa ki jingeh kiba bun jait kiba bun rukom. Ngam don por ban ïathuh lut, hynrei ngi la tip hi ba ngi la shem ïa ki jingeh kiba shyrkhei. Na ka liang jong ka sorkar, ka la buh, ka la thaw ïa ki plan ki buit na ka por sha ka por, ka policy ki jong ki. Te hynrei na ka daw ba ka kwah eh ban khlong ïa uta u marpoh khyndew uba don ha kane ka jaka, ha ka thaiñ ka jong ngi. Nga ïohi ha kine ki sngi kiba khyndiat, ka sorkar India ka la pynmih biang ïa kawei ka buit, ka plan ban ong ban pynsngap jar noh ïa ki seng bhalang, ïa kita ki rally kiba pher ba pher. Hynrei ko phi ki khun samla jong ka ri, wat nym sngew artatien ïa ngi. Ngi ngi ïeng skhem, wat lada da kano kano ka lad kaba ka sorkar ka thaw, ngi ngi ïeng ha kajuh ka nongrim. Ym ba ngi buaid ïa kata ka spah ka phew, ïeit ïa ka spah, ngi kwah ïa kata, te hynrei ngim dei ban kwah ïa kata ka spah ka ban lam sha ka jingjot jingpra jong ka dong ka thaiñ, jong ka jaitbynriew hi baroh kawei bad ïa ngi lang baroh kawei. Te tang da kine ki ktien nga sngew ban kren ban pynpaw.